Waama diggoona beetote oogeti Kafi Televizhiinaa dabbachinoot, Kafi Televizhiinaa dochi goorooch qannitaani no yecha giddaton hane no yaabe Mihret Maam yego geddem taane, ciirich beddaana gallaame gooro. Haanen waan bishimmona. Ikkikke kitaamitooch aachere shoyena'ona yeshe hallebeet haybonechoona wochi umiyooch gochi qeechon gaaco hakkim projekto kotte shafro giite. Kafana Bench Sheke guudooch shuunemmo bi tunon gettete. Projekto biraad gettebeet projekte qeppotino Naabu Itophiye qaabab gime gatte iibaaroona gaawatiyemmo tino. Naabu Itophiye qaabab gime gatte uulleno doono Asaaye Alemaayi biritone. Aachere shoyena'o emina'o aachere showo, shuxe showo, caffo, goco geta barbare shigoonane barbare kitaamitooch Kafi guudo bice ikke beeto. Ebi aachere showena'o ingidi asho ikke kasho bi kashoona bi beemooch ashke ashichi yeeyito getone. Yeeyito aacono maayono ammono marzo tunemmonooche xarray inni bi bare dame woco inno bi beeshi beeto eboommon aachere showena'o getina'o no ucha beeti aacooch, no maacha beetooch, amoochon no gacha beeti aacooch inde showechi yeeyito getten yebbeeto. Ebich wonna Kafi qocoona barbare maccena'o hamgaata andin bergixin projekto gutte guudooche bi shuunemmo Kafana Bench Shekonooche. Kafi qocon inkuan no ciin gaata aachere showena'on quyooch shaahiyooch gejjo inooche asho giyaachemmooch qoodiyeete, miimo gire gaaxaachemmooch aachi killon dappi aalli gaata maraako maxxe inooche quyeechi yawo beetone. Andotta ingidi Ingilizoona intergenerational knowledge gap gette beeto, shiijeroochi qoce ariyon beshiyeechi hinno giishecho murici kuxe kuxe womo woyana hin doyita asho daammi bexariyo baachiye beemo gaacci beeto ii beeti kaattoona murice mooyon bergix doyit noone wotta ebino hamma getta nooch maccono murichito. Ebichi kaattoona eboommi kaattoona quye beeti shuxe aachere showena'o boono gooyo maxxe womo woddi inooche aachi killo beddahana aalla shuxe showena'o beddahana hammi michi aalli inooche bobbi'i gooyo areda gooch barbare ikki aacon woddi inooche geechi beeti michi yuriyena'o shaahiyooch baarzaafomina'on beeche hinno aachere showena'o shuuqqemmooch inde mallo tuneete. Aachere showena'o shuuqqiteete geto aachere showee raggooch beeti hini chellan woho hamaachich aro beeti maccena'o gaache beeto, shaahiyooch baaroocho gaaroocho ayinoocho cappone kohone waaxawa beeto. Ebi aachere showena'on dabboonoochi gaxo beeton bedda ciiro bedda hamma gocha bobbano aalligaata aachere showo bi shuriyon bi ga ukkimmona bare moocena'on aro collemmina'o shaahiyo caammiroommo qadoommo barbare mooyo collete geto koho daniyachone getone. Koho gendo kappehe, kexo daachehe, goye caffo baaroocho tunaba gaaroocho tunaba ayinoocho tunaba yaggehe, ebi bulle mooyina'on muccihe getone. Ebi emaach inde noochi boddi googe aachi xuuphena'on Kafa beet ingidi Godefinni hamgaata Godef tii beeto caffoocheniye woyana aachere showoocheniye. Woshin no ciingaata Gawamechina Dukura Woshina daggooch beeti shuxe showoocheniye bi tii beeto. Hinich Bongaa beeti Bongi Barti faafaton no ciingaata damba Kallishina Mer Dandano beeti giishecha shuxe aachere showoocheniye bi tii beeto. Andini Barti deshinaa beeti aacina'o beetete. Alem Goone caffo, Gimbi Goyona magge umiye koorekechi daaddo beeti shuxe aacine arechete xuuphone wa aaco geta guuddibe wa inooche biyane beeto. Ebi aacina'o hinich Kafa beeti maccon baattono booneshi gaacci beeto uyoocho gijjoocho amoocho. Ebi hammi inooche desh beddahana Oomo Gibeeche tafaasesona Baaro Akobo tafaasesona getana Keeniyo beddah beet gejjooch beddahana ne Turkaan gejjo beddahana gette beetooch biyane beeto. Ebich wodde murice mooyina'o halliyoona ebi wonne kuxiyani gaaco bi imaachemmooch and beet asho mamo qaawihe, gijje shijjo qaawihe, taho qaawi, gin wotta gubbi bi shiijjeroon bi bushon chi qaatono mucciyo qaawiyaache getone. Wonna no nihena'o boone qoophimona ku boone bi bedda booneshi quye'i ya giito cikki intonoone aroba tiichi aalli kemmi dappi aalli inooche qeemi showooch awi showooch gochi mamon tuushi'i woyana caffe showon arooch bobbi aalli gochi mamon tuushi intonoone booneshi maamona boono bushoocho wayemmon. Iniye gaawe toochoona beeteella Kafechoochi macce bulli wa'e elle beetooch macce shiicha maraake shiichaallani beeyemmi gaahe, copha maata hammemmi gaahe, tiicha ama hane tiicha ama hane geto bi attaachemmo tuniya aalliya hamma hane geto ebich no beeyemmo noone no shiijjero cura curo beeyemmone boone beeto qodo shiime'i boono ariye qocon qoci ariyon beddahana beshi ini boone beetona. Ebichi kaattoona ikki ka muricoona aallooch waate and wotta beet noochi beteley gurmaashe shiijjero gijjooch wochoobbach andana bi maayim gijjo wochoochan gub ta shiyan bushu wamo maahe beeti hiinnooch shalligoocha giishecha murice dabe mooyina'o beetete na ebichi kaattoona muricoona aallo beddiiteete. Ebi showee yeeyitoone noyiti xaa'enoon wochi quyooch aacoona showeechi daggitato woyana maa'ikel, Land and Water Resource Center yano beeto beete, taatecho tuniyan kocoone. Aroona aacoona maayidinoona enerji ministeroona, maachi Neezerlaandi taatoona, Awuroophachi Yuniyenoona boonesh danet gijjoona ooge projektoona shuune beeto. Arooche giishecheen qeephenooch booneshi mana awudde aachere showena'ooch, keejje dubbiyena'ooch, Gimbi dubbiyooch Yingaaj xuggooch, Woshichi aachere showo, Alem Goonooch, hin Beeyemmeoochi, Kafi Gimbeechi qoce daggitato beeta akkabaabooch no kotteto beete. Gawaatta wotta Meeddaabi, maanno hinni gidde xuggooch no kotte shuuneno beete. Beenchi Shakooch wotta Shee Beenchi gette beeti dubbiyooch, Maazi gette beeti, Baata gette beeti aachere showena'ooch no shuune beete. Ebi shuuno amoone bi halliyemmo, ikkino aroo beet maccena'o boonesh gaache beeton gaacoona aroo beet aachere showe toommo shaggi beetichi miixo amoone, ii beeton bat bat bariyoone. Projekto Neezerlaandi taatoona, aacoona enerji ministeeri iibaariyoona, dabbeem gutte natooch gaatiyemmo tunemmona, 98 miiliyoone bire baajeto yecheto tuno gettete. Moquyi he, boono shuxe shoo, boono kishoch yebbeeto. Boono gijjo, boono miimo gochi boono be budo boono kishoch yebbeeto. Gin ano no getta beeto amone, ebi waa beet gaanno, gubbi boono kishoch beet gaanno, muccere, aalle biyaana, aalle ton wocho maggoone. Andi bocce shuuno, andi mooderon dakkottemmone. Miixet showon wochi inoche keroch, bare xaawoch xaqqoon kechena, moodere shuuno shuune betone, tefaasese bocce shuumiye shuuno getana. Aallichi xaqqe shaago gimoyena, annok sho beeton, aabichirech aachi kille na'och beet, biyans hammi beet, ini, awuratona machemmi showena'on, bare bare moyena'on, shuxe showoch, aachere showo gire bi, are aachere showechi shuriyon bi shaaddachemmoch, tuni boona ibetoch, boono heyon, henon keyo qaawiye. Are shuunoch anno shuuno waa beto, and ikke bare murica shalligo yechach. Itto miimon, are shuxe showoch giijiyache getta waa bete teyi beet, murica kaatto yechachemmoch boono miimo aroch giyachemmo tuniyachemmoch boono miimo betana, are shuxe showo genje gooroch gaaco bi immemmoch aabichi tookki shuune bone beto neno yecha waa beto, yamono tookki yexxemmo none komito, neexemmone boonish qaawemmi qaatiyemmi maayina bare bare kubbi buchichena'onon qanna immemmo none bich, boonish kaame kaattona, boono showo, an shuxe aachere showon boone gaache beton ame kaattona, kuxiyani gooroch no busha busho bedda gaache bone betoch, e projekton boonish deggemmoch, dubbiyechi goyo kitamite quyona ibaare diidare shuune, ibaare shuuniye koore kexona, aachi gaanne koore kexona, gennona, gurmashona lefonochi mooshono gedde bonone. Mikinatum genno aachi xuubo wokki hamimona kitona bedda makaro beegi betino boonish tune qoodoch, eboshina tookki yeshere shoche no shuunem shuunoch, boonishiyo bare megoch giyanon, are shuxe showon gaachi haawotene dufi keyo tegeto tuniyan betena projekto waa beto, aabichiresh gubbich kuxiyan kaatto gaache beto tuqonoch, boonishiyo ebi shuunon boonish deggemmoch. And shaahiyoch bune chiggin xaabo neecha anoche buchicha do neecha anoche bune yaron shookki hinnon ciicha beto none. Shaahiyoch Gimb Zingaajena ale hin beeyemoch Alem Goonoch, Gawatta, hinni gidoch, and Bench Shekoch wonta getteto, baati gette beete shuxe aachere showoch bune yaron waa beto shookkemmo none. And bare qaawi beete buchiche yarena'on boonishi no hamma injo no ceeggemmona kaate tixibbi kayire boono iriton getere amo halli boona ibeton tookki boonishi ibaatere boono ibadon jittinona hajjecho tuneresh boonish yaabiyemmoche no ataalla beto boonish. Xooboch danet Kafi Guude inde qeejjechino Doono Indasho Kabbad pirojekto ayyere duubon wushoch, ebi ammona showon shukkibet mixina'ona miixe showon wochi umiyoch gaacemmo tunon tijjitone. Ebicho deggo giyemmo tunon biritone getona hanon shakkito no shunayo Kifle Alemne. Yechet qaawe goyona 80 dambe budo maayona qeroch yama shuune beeto tunon Gobi dubbiyo goyo kitamite quyona ibaare shuune koore kexo arichite. 2017 maare natoch qaawe goyona buna bocce umiye gabaatona 2018 goye goore shuraare kexo bo odadish katemocha giite. Qaabo Rediyona Televizhiine koco Bonge gatoche danetanon Birukitayit Biraan dabbi momo giddemine. Dubbiye hille qeejjechinona goye kitamite quyona ibaare gatte koore kechi wulleno Doono Alamayyo Ambi gattitoomon, 2017 qaawe umiyona dubbiyoch 97,000 hektare showon bari bare maayi yarena'on umiyoch ameta. Yamoche 93 kishon gawato hakkete itone. Ebino 3,000 shashe hektaron ceene pakejon umiyo hakketo tunon gattitone. Maayi yeyittinon xiishoye qanna 13,000 aache hektaroye dambe showoch bechoch ameta. Ebino gaawe daacho kobiriyon gattichi qoodesh kuxina boono heenon kechemmo shalligichitone. Goye gattona bekkebet teknoloji gaachittinon yameti ammona tooco shakkiyoch shuunemmo tunon gattichi yechetinatona beshet gooroye doyona daacho deewoch shuunemmo tunon malletetone. Haduri qaawe umiyona dubbiyoch 82,000 hektaare showon bari bare maayi yaarena'ona qerona gaawe daacho dewoch ameta shuunoch gimoch shiiche qanne shuunena'o shuuno ciito tuno biritone. Gochem showoche kicoche keje balla aara ikke hume shiritte balle kuntaaloyi dambe yeyo quyemmo tunon gettichi. Ebino keje hume uche balla shinna uche kuntaale goye gattoche giddemmo tunon tijjitone. Xooboch baaton gedditino dubbiye inde qeejjechino Doono Taarreqeny Hayil biritommon taato magge xuggona goye transformeshinoch qonjo imona shuune beete itone. Ebiye aaf yeeyona yeetinon xiishoch giibet qiicoche andi gooroch xuritinona wedditinon umiyona gabiyon kettiyoch bulli qoodesh kuxina waane quyemmo tunon biritone. Kottet shuunena'on dachecho tuniyona gochi qeechina'och yeeyona yeetinon xiishoch giibet qiico kupphemmoch gogona shuuno qayemmo tunon inde qeejjechino wochon beshitone. Xooboch koore kechi wulleno Doono Alamayo Ambi horticulture bunona bocce uume yaamena'on gedditone. Gamiyo ikke showechi diccon shittiyoch heenecho bi tuno gettete. Xalle dubbiye gamiye koore kexo 2018 maare nati uch agene gamiye shuune qoppon geddite. Gamiye yamo tatona bi gawatemmoch qixe qoccechi kuxo tatona bi wuron keyo qaammo tunon Kafi Guude hille qeejjechinona gamiye yaabe wulleno Doono Demmelash Nigusi ceegon beshitone. Dubbiye taate dane mooshooche daneetaanoon taaddisoo Disember dabbemmo giddeemmone. Gamiye kicooch bekkeebe tolleena'on bariyoona iriteena'och maare kaatton hallooch googoona yibbaato ikke kaattone. Ebin timootinoyona Xalle Dubbiye gamiye koore kexo ciinnimmi kuxinoona tookki googe boye xooboon hallite. Xoobooch danoona yibbaaton geddit Kafi guude hille qeejjechinoona gamiye yaabe wulleno doono Demmelash Nigusi ikke showechi ubbe gatte dicooch gamiyo ooge heenecho tunon biritone. Woxxe qaaton toociyooch qixee qoccechina'o waaneno tuneba qochiye gido ichet gooreena'ona qoppechina'o gamiye shuunooch tollo tunemmi xephe iriteena'on yibbaatona bariyo qaawiihe getono kaatton kotitone. Ibarichin gooreena'ochi degoona dabbo qaawimmo tunetooch xephe uumiyoona gallame qeejje shuunoona kupphet kitamiton hallooch diggitine kuxina'o boono qoodon kechemmocho doono Demmelash shalligichitone. Worafe gamiye beere hille wulleno genne Tigist Belay gamiye moosho kashe moosho tunetooch gamiye xuupheena'on bariyo shuune shafireena'ona sheereena'ochi xephona yaaphon kicoona shiisheena'ochi gaachittinon xiishiyo qaayimmo tunono biritone. Gattechi yaabechina'ona qoppechina'o kitamiton shaddooch gorooch beeti iriteena'on biisho, degeyoona shuunechi indeena'o boono tunon gibenoona maacco kuxxi gawaata beddiye getono daakkitone. Xoobechi qeche yibbaaton geddit Xalle Dubbiye inde qeejjech doono Attirise Shataach kupphe taatittine shafiro xiishemmoch gamiye shaaheena'on bariyoona yaaphon kicoona maccoochi uumoona gallame qeejje echeena'o wocho hakke gaataneyitone. Taato waane quyemmi degon kettiyoona maacci iqqon kupphiyooch gamiye kice gido icheti gooreena'o gamiye kice shuunooch konjo boono immemmocho shalligichitone. Xalle Dubbiye gamiye koore kechi wulleno doono Teshaale Shifari boqoodona ciinnim kuxina'ochi shemme shappo gamiye shuuno yame tommona gawaatooch tollo tunon gettitone. Qannaye kexina'ochi maacco kuxxi shuunocha shappe beemon malletet wulleno goorechi yamon echet gooreena'och gawaatooch ciinnim kuxina'ochi shemmeyo degoona dabbo qaayimmo tunono architone. Koore kechi uuchi agene gawaate riporto koore kexooch takse kicoona maacci shuune yungire ibaarech doono Ingida Wolde Giyorgisna giddeta ihaatiyo giite. Xalle Dubbiye taate daniye mooshe gatto haanikkitomon. Xooboch dubbiye ibaare koomite nayina'on daakka bari bare ciinnim kuxina'o danetete. Tophiye goye shuunechina'och korporeshine Boongi gatto Kafi guudo Deechi dubbiyo Tamashalli xuggooch 2004 maarenaatooch 30 hektaare budooch xure yaron uumiyon kotona 430 hektaarooch dicoo bi hakko gettete. Xure yaron woddiyoona xurittinon quyoona gochi qeecho tate gatiyoona bi gaaco daneemmoch shuune beeto tuno gettete. Worafe taate daneemmo Shokkichi Taano dabbemmo giddeemmone. 2003 maarenaato ba goye shoon daammit Tamashalle xure yare wodde goye uumiyo, 2004 maarenaatona gutte shaahe xure yareena'o ebosho baarona gobbe xure yareena'on hereche daqqona shuuno kaamona bi koton goye uumiyo guuphi yaabechino doono Geetu Toli gettitone. Ubba goye uumiyo 1700 hektaare shoo qerito tuno birit doono Geetu, ebicheno goye shuunooch mashaamit 993 hektaare shoo bara kotono digenitone. Haduri naatona 436 hektaare shooch ruuzo, yango, gobbo, ebomono maashi xure yareeno barbare shaaheenona uumo hakkiyon malletechi shaggiteyeeno kico hakkiyoona echet bareeno otta gaawe daqqoosh boono beemon guuphi yaabe wulleno doono Geetu Toli gettitone. Ebichi ga'ocho goyoosh boono daammi showoche machi shiijooch tunem 60 hektaare showo masheroona 120 andire gendoona 152 wonne qoce gendeenon qannayoona woddoona xurittinon quyetinona eeyon yeeyoona uumiyooch shuune beetino tunon gettitone. Machi shiijooch qannet andiroona qoce gendeeno meetino maxon yisho akkitona ebosho eeyon shakkiyoona kucho akkono gettitone. Daakkono habaabo, ajaagaaro, duqsho, baaroona ananaase yareeno bobbona uumi beeto tunono doono Geetu gettitone. Ebomono goye uumiyoona buno ogiyo, ruuzoona bare shaahe maye shaaheeno herechooch bechiyo hakkiyon birichi goye uumiyoona meeti asheeno neexoona goore wotti shuuni mallo halliyono tijjitone. Naatooche naatooch budo maayoona qariyo gaawe shaddooch beeto tunemona goyeyoona yeyittinon dicooch gaaccin barbare xure yareenon woddoona xurittinon quyetinona woddi beetino tunono guuphi yaabechino doono Geetu Toli shalligichitone. Andi bedda kobereet gaawe daachinon kupphiyoona shappe gaaweenon ceechoona echet goye budon wotta barbare xure yareenona qeroona yeyittinon woddiyoona xurittinon quyetinona woddiyoona gochi qeechinooch tatet gatiyoona giddiyoona kitamitooch beet gochi qeechino are qoode shuuno shuunemmoch yamo yechono doono Geetu Toli biritone. Qaabaab gime Itophiya maccena'och woraafooch bunee umiye shuunoon shaaddiyemmone getaa gibeneta 4.5 biliyoone biree projekto kotteto tuno getteete. Tepi Green Coffee getteet projektoona koteem eb shuunooch woraafe taato dego bi geddemmo tuno getteete. Qiyon kichito woraafe taate dane mooshe beeroone, Amanuel Kinfi dabbimmommo giddeemmone. Eb ooge projekto gecheto woraafe qeejechino Dokter Injiner Negash Wageshi kooce doonino tunet Injiner Taddese Admasin bo koore kexoocha bo yibbaatit gooroochenane. Tepi Green Coffee Estatechi kooce doonino tunet Injiner Taddese Admas biriitommon projekto dooyet bunee yeyoochen oogetoona baritone itone. Andi goore bocce umiyoona shita goye teknoloji maayi yeyon ooge haddoona ebommono bi xurittinon quyoona shakkiyooch hakkimmi mechanized maayi shakkiyoona kice maashinena'on ebommono bari bari teknolojin gaachoona Tophiyano naagete gabiyooch tophecho tuniyooch yamitone itone. No ciiro meeti bunena'on xurittinoona qannayi aagete gabiyooch giddiyoone it injinereno. Projektooch daachittinooch woraafe taatoona maccooch dego qaawimmo tunono gettitone. Indittinoona umiye xephena'ona diggittine quyoona ebommono kuxiyaani dabbo gecheemmocho echetone. Woraafe qeejechino Dokter Injiner Negash Wageshi bo qoodoona taato bunee umiyoona xurittinonon dichooch bi yechit yamon Tepi Green Coffee Estate getteet gupho shittoona shuunooch bi yitooch galletetone. Projekto no woraafooch bunee umiyooch ooge kaattone it woraafe qeejechino. Projekto xurittinon quyet bunon qannayooch woraafooch teknolojina ariye umiyooch heenecho tunon gettichi ebommono kitaamite gamiyon daakkeemmone immi bo gibenono gettitone. Daakkoona woraafe taato bunee investimentoona shuune beet gannechina'och qaaweem degon geddeemmonone itone. Ihaatiyon qoodet bare qoodech kuxina'o projekto woraafooch shaggi beet bunena'on asho qaawem hinnoona giddiyooch gecha beet kookaako daakke iqqon halliyemmo tunon gettichi projekte toocooch boono qoodon kechemmina'o tunono gettiteete. Eb 4.5 biliyoone biro projekto toocimmona qaabiya bi gime buno aagete xoobooch bi xurittinoona ebommono wonniyo woddetinoona giddiyooch hakkiyemmo tuno gibeno duppete. Dijitaale Itophiya 2030 istirateejin gawaatooch gabeet umiyon xiishooch gaaye mallo hallimo tunon IFERRI hille gujje ministereno Temesgen Xirun gettitone. Eb daacho daneemmoch ubbichi qiico qaammo tuno digeneete. Haanon kichito Itophiya haane gaacone, Taaddese Woldesenbet dabbimmommo giddeemmone. Gujjerano Dokter Abiy Ahmed dijitaale 2030 istirateejin kaamona bo kottiyo arche hille gujje ministeerinona biheraawi dijitaale transformeeshine liqememberino doono Temesgen Xurun dijitaale Itophiya 2025 toocona 2030 istirateeji kottiyocha bo wochono beshitone. Bo wochono Itophiya dicci niyona iqqech showe neyitone. Showe daqqona nooch qaammo dicci niyona iqqon yeshimi maroone ittino tunemmona ebin yeshiye iqqo wotta teknolojina tunon gibeneta shuune beeto tunono bekkitone. Taato dijitaal Itophiya shafiron bi yaggito showe maaci ikonomi riformena'o, 10 natti yaabe yamena'ona Afrike yaagetena'ochi transformation strategyna'ona tunono tijjitone. Ebichi xephona qecet dijitaal Itophiya 2025 strategy Itophiyachi dijitaale shaaddon bare daqqoch dicimmo tunono biritone. Istiratejiyo showe daqqona finance shuunon, gaace immi hinnon, giixe shafiron, taate shagitinon, diggitine quyona ebommono miidiye awudon daakka, bare bare shuune yawena'on shaddito tunono malletetone. Gurmaashena'ochi shalligo, mulle gaboona shuunona naayit hille gujje ministereno, hallet kaato dijitaale gatto diccemmoch keriyaani heenon bi kaayono gettitone. Digital Itophiya 2030 strateji Itophiyan andire kiine daqqooch bi shaaddeto tunon biriyone. Stratejiyo katine gooroch ministerena'ochi mikre kexona kachito tunono shalligichitone. Andire strateji googe qiicona iibariyona kotet dijitaale koonjena'o shitte boono gabinnemmo, shemmet dijitaale shafiron uummemmona kuxiyaani dijitaale coowemmona showe transformationo xiishe mixe boonetone. Digital Itophiya 2030 strateji showaashena'on daggit taatittine shafiro beshon gabinnemmo, ubbin kochitona iibarit dijitaale gaaco giddemmo, dambittinona diggitino quyet dijitaale shafiro gabinnemmona ebommono maaci hallena'on kuphimmo tunono malletetone. Ebiyo ubbe Itophiya ikonomi dicona transformationon xiishiyona no qaata beet ubbe gatte bilxiginnoch shaaddiyem kaatto tunemmone getono biritone. Taato digital Itophiya 2030 strateji shuune toommoch heechemmoch maaco kuxi shuunemmo tunemmona ubbe ciinnim kuxina'o daachecho bi tunemmoch boono qoodon kechemmocho ceegon gidditone. Oogeet no ade dabbechinoot gooroch no qanetaane no ittosh dabbitino shaahete haane no yaababe Mihret Maamo yago geddetechit no ade qanenon tooki gallaame gooro.